ना मुश्किल होता है ये घर बसाना। आज ताईं किसे धरती पे किसे माणस ने नहीं होगा, उतना दवाई लेके आणे का और खाण का बहुत घणा शौक है। तो है ना, 15 दवाई ही खाण लाग रहे हैं फिलहाल। और पाछे भी धरी हैं, जो कि खोल भी नहीं रखी। ओ माई गॉड, वाह, क्या लैंडिंग हुई है। राम राम जी, एक नए व्लॉग में आप सबका स्वागत है। और कति मॉर्निंग, अर्ली मॉर्निंग हो रही है, जस्ट खाना खाया है और पीछे देख रहे होगे आप, बहुत बहुत परेशानियों का सामना करते करते हमने घर शिफ्ट, मैक्सिमम मैक्सिमम सामान नीचे उतार दिया है। डाकू खड़क सिंह। अरे मेरी दिहाड़ी दे दो मैडम जी, जब के लगे हुए हैं। 150 देगा। 150 देगा। रुपया देगा। अरे भाई, बहुत सारा सामान ही लेके जाना पड़ेगा, नीचे उतारना पड़ेगा, घणी सारी काम पैकिंग कर आने रखी रहे है। भैया, वो दिक्कत ना, हाथ पे चढ़ान लाग रहे हैं। हाँ, वो तो, हाँ पे मैंने भी तो चढ़ा कुछ, लाग रहे, मैंने भी तो कुछ नहीं करा है, बस बर्तन धोए हैं। और मन्ने कोई इतनी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है, कुछ परेशानी नहीं आई हूँ तो। सब औरे कर देवे पूरा काम। वे चढ़ा दे, ये उड़े। यो देखो, बेड तो लिया जा, अर याड़े तो सोफे भी गए, अर दीवान भी गया, या खाट जाओगी गाँव में। और निशांत दिहाड़ी माँगा अपनी। और भाई, जो सारे ट्रैक्टर के कमेंट आ रहे थे, ट्रैक्टर निधि का और निधि के भाई का। ये देख लो भाई। मिलेगा ट्रैक्टर। बालकनी, यो सामान, बेड रख्या जा रहा है, गद्दे अर वे सोफे रखे। देख लो सारा सिस्टम। यो निधि का ट्रैक्टर है भाई, कभी न्यूं सोचो। यो म्हारा ट्रैक्टर है, वा म्हारी गाड़ी रही, एंड या म्हारी स्कूटी रही, और ये हम रहे। चल भाई चल, देखो इसके पसीने देख लो। ऐ मेहनत कर रहा है वो, गर्मी में खड़्या खड़्या के पसीने आ रहे, कुछ नहीं करता। मेहनत। जान है। मेहनत करनी पड़ेगी। लाइट बंद कर दे भाई। अरे रसोई का सामान देख लो, यो भी खिंड रहा है पूरा। उड़े जाके बढ़िया तरियां शिफ्ट जचा देवांगे इन सारा ने, सारी चीज़ां ने। अरे यो देख लो भाई, यो लेके आए थे, क्या बोलते मम्मी इसे, सिरका? अर्जुन है। अर्जुन, ये मैं पढ़ के बता देती हूँ। अर्जुन सिद्धि। यो क्यों लेकर आए थे? पापा की दवाई थी, आई तई यहाँ खोल भी नहीं ली है। उस दिन इतने चा तै लेके आई थी, तई खोल भी नहीं ली है। और मैं बता दूँ आप सब, मेरे पापा ने है ना, दवाई दे दे। दवाई खाण का बहुत घणा शौक है। जितना आज तक किसे धरती पे किसे माणस ने नहीं होगा, उतना दवाई लेकर आण का और खाण का बहुत घणा शौक है। तो है ना, 15 दवाई ही खाण लाग रहे हैं फिलहाल। और पाछे भी धरी हैं, जो कि खोल भी नहीं रखी। सारी दवाई बंद कर दी मैंने, दवाई धरी धरी देखे जाओ बस, वा धरी धरी दिख रही इतने दिन की। सारी दवाई बंद कर दी मैंने। कैंगन पाणी पीणा शुरू कर रखा है, सारी दवाई बंद, कोई दवाई नहीं। कैंगन वाटर, और निधि की मम्मी का डेंगू भी। और भाई, गुलसी पूरा पूरा सपोर्ट कर रहा है हमारा भाई शिफ्ट कराणे में आपणा घर। और निधि की मम्मी भाई ठीक हुई बिल्कुल। डेंगू हो रहा था ना। हाँ, डेंगू हो रहा था। पंखा चल रहा, निधि, तन्ना माइक देणा माटी। तेज बोलो ना, मेरी आवाज देखो बहुत है वैसे। बहुत आ रही है। आवाज बहुत है। फोन की बहुत है, फिर सबके फोन की आवाज बहुत है, आपकी आवाज पहुंच जावेगी। ये आ लिया भाई चाय, चाय पियो, चाय, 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 चाय। अरे ना भाई, मैं व्लॉग व्लॉग बनाए जाऊंगी, काम सारे खुद करते रहेंगे, आप बस देखते रहो। या वॉशिंग मशीन, ये टेबल भी घरां ए जाओगा उड़े। टेबल गाँव में जाओगा। सही। देख तो लिया भाई, फिर एक बार देखे तो इतना ज्यादा याद नहीं रहा। ये जो छोटा टेबल बस जाना था, इसी की करेंगे। जरूरत हो यार। वो सही, टीवी ट्रॉली का वो है। हाँ। के? हाँ, तो ये हो जाएगा। हाँ, वा न्यूं का न्यूं रख दो। यो कर दो। हाँ, गुदड़ा ने तो ऊपर ते गेर दे चाहे। भाई, ये बांध ना दे इसमें। इसने न्यूं का न्यूं बांध दिया। ये मटकी होगी, ये मटकी है। ये मेरा टेडी बियर। बोलना कर ले। सो जा भाई। ये सो आ गया। हैं? खराब हो जाएगा यो। ना, कुछ ना हो इसका। कितना मुश्किल होता है ये घर बसाना। ओह माय गॉड, वाह, क्या लैंडिंग हुई है। के कहो पापा? यो सारा सामान तो नहीं आया इधर। निधि। हाँ? और ले ले, मेरी गाड़ी में लगे और तकिए पकिए जो भी हैं। गांव में लेके जाना है। तो भाई साहब, ये जो आप किराए पर हो ना मकान पे, तो इतना सारा सामान मत जोड़्या करो कि हमने एक जगह तै दूसरी जगह शिफ्ट करने में बहुत परेशानी हो गई। तो मैंने नहीं सोचा था भाई, इतना निधि निशांत कामयाब होंगे तो रखेंगे इस मकान में। तो बहुत सारा सामान था, जो इसमें तो आधा सामान जाओ हमारे गाम में, क्योंकि कहीं भी परिंदा तो कितने भी उड़ेगा, पर मार के रखा होणा चाहिए। और हमने जैसे ये इतना खर्चा होया है एसी लगवाण में, एक एसी फिट करवाणा, स्प्लिट एसी था, वो हमने पैक करवा दिया दूसरी जगह पे। भाई। बोले तेरा रे। हाँ, ये तो बोलो। तो भाई, जूकर स्प्लिट एसी लगवाणा, बहुत सारी चीजें मकान में शिफ्ट करणी और पड़वाणी, लगवाणी। वाईफाई भी है, बहुत आरओ पारओ, पता नहीं के के है, पंखे वंखे, लाइट वाइट, बेरा नहीं के, मतलब, याद नहीं मेरे इतना। तो बहुत खर्चा हो इन बातों का। तो ऐसे, मतलब, किराये घर में आदमी रहो तो न्यूं मत सोचा करो, वो भाई कोई ठाई ग्राहक बढ़ रहे हैं, उसके भी कुछ ना कुछ आगा पाछा बहुत कुछ हो गया है। लेकिन थोड़ी तकलीफ न्यूं आवे है भाई, एक जगह तै दूसरी जगह रोज रोज अपना सामान ठाके धरना बहुत मुश्किल हो गया, बहुत मुश्किल। और इनकी बाबत ने, बाळक माँ बाप ये समझेंगे। और सार्यां खातर मैसेज है भाई, सारे माँ बाप खातर भी और औलाद खातर भी, कि इन बाळकां खातर, पढ़ाण खातर के के करना पड़ा माँ बाप ने जिंदगी में। इनके मारे शहर में भाज रहे हैं, शहर का भी 15 मिनट का रस्ता है म्हारा, ओनली गाँव का, लेकिन असुविधा ना होवे, इन्हें सुविधा होवे। तो न्यूं कहूंगा उन बाळकां ने भाई पढ़ लो, कामयाब हो जाओ, पढ़ लो, कामयाब हो जाओ, अपनी लाइफ सेट कर लो। और अपने मकान में जैसे भाई प्लॉटिंग भी करवा रखी है निशांत खातर, उसमें आपना मकान बना लेगा जब भी निशांत फिर कामयाब हो जाएगा। मुस्कुरा, मुस्कुरा दे, मुस्कुरा। दुखी हो रहा है बेचारा। रोटी ना खाई है। रोटी ना खाई है फिर? कितनी बार कह दी तेरे को, रोटी खा ले। मैंने तड़का जूस पी लिया था, फिर भी भूख ना लागी। फिर ईब लागी, ईब खा ले। मैं ना खाता रोटी। रोटी। इन बच्चों के मारे ना सब काम करना पड़ा। देखो कितना छोटा है, दो साल का बालक नहीं करा कर, मैं नहीं करता, नू नहीं करता। यो देख, डाढ़ी मुछाला हो रहा है, देखो रे। ये आदमी ने रुस जा यो। अरे भी इतनी डाढ़ी मुछाली इतनी है। कह रही थी, और इतनी मोटी डाल बोल रहा है, मर जा, मैं तो प्लस टू में हो रहा है, मैंने भी तो बोला है। प्लस टू में हो रहा है यो, देखो। रोटी खा ले, क्या मिंद्रा? खा ले, चल। मन्ने पूछ रही, इससे गिलास खड़ा है, उस पे भी इतना बंदा तो मार दिया। कितने भी नहीं गिलास खड़ा है? मन्ना पाया जब भी पूछी होगी। कोई बात नहीं, पूछ ले, खा बेटा ले। धरना लाग रही है, अपना खा ले रोटी। लो भाई, ऑलमोस्ट सारा सामान जा लिया है। ये देखो, मैक्सिमम जो बड़ी बड़ी चीज़ थी वे सारी गई हैं। एक चक्कर तो जा लिया, दूसरे चक्कर में हम भी साथ। ईब भाई बस छोटा थोड़ा थोड़ा सामान रह गया और तो सारा गया। याड़ै की दो चार बैग रखे हैं बस। हमारी रिंग लाइट देखो क्यूकर टूटी पड़ी बेचारी। इसमें भी जस्ट मैं यूज़ करा करूँ, कोई यूज़ नहीं करता। यो भाई म्हारा प्ले बटन बेचारा। ये भी नहीं सोचा है, टंगिया नहीं। हाँ, ये तेरी टंग नहीं लिया और घर बदला है। हाँ, चलो भाई, आगे नए घर में बढ़िया सा सेटअप बनावांगे वीडियो ताई, जिसमें पीछे इसने टांग देवांगे। ये अलमारी अलमूरी सारी खाली कर दी है। तो भाई, दोपहर के 2 बज गए हैं और मेरी मम्मी काम में लाग रही है। मम्मी, हो गया बेटा। हो गया बस हमारा, आओ। और हमने सारा घर कर लिया, बहुत कमर हमारी बिल्कुल टूट चुकी है। कमर टूट चुकी है। भाई, घर शिफ्टिंग का काम बहुत मुश्किल है, बहुत ज़्यादा। बहुत ज़्यादा मुश्किल होगा भाई। मम्मी, 2 बज गए हैं और आपने फिर आपके सर ने रोटी नहीं खाई। ना, देख मेरे कालख लाग गया। मेरे तो दिहाड़ी करान लाग रहे भाई, तड़के के दिहाड़ी करान लाग रहे यार, मैं तो तड़के रोटी मैंने नहीं गई थी, मैं कहा रसोई समेट दूंगी, खा खू लियो सारे। देख, ये दाल धरी, रोटी बोहिये में धरी, बना कर रख दी थी मैंने, और मैं खुद ना ली। इसकी रोटी खाया कौन रहा? एक रोटी खा रहा है। इसे लायक है बेटा, जब पूरी पाई रोटी नहीं खा सकता तो तू है के? के है तू, के है? कौन है तू, कौन है? बस। और भाई, मैं आपको बता दूं सबने, मेरे एक लाख बाईस, तेईस हो गए वो। 2 लाख। हाँ, 2 लाख, सॉरी। खुशी बर्दाश्त नहीं हो रही। भाई, 2,22,000 फॉलोअर्स हो गए हैं इंस्टाग्राम पे। तो जो नहीं, वो जिसने अच्छा, जिसने नहीं करा, फॉलो कर लेनी, दीपवार 07। हाँ। लो भाई, ब्रेक टाइम है, इसमें चल रही है ठंडी। और बाकी के इंसान दूसरे घर में है, तो वे आए कुछ है आनंद लेने। भाई, बैंड बज गई है। शहर में देख रहे हैं, बस दो चक्कर काटने हैं। हैं? बस 100 काट लिए। बस दो चक्कर में मेरी तो बैंड बज गई भाई। तो भाई, मैं दिखाऊँ हमारा घर में फिलहाल के चल रहा है। बात देखो पहले तो आप। ये दूसरा, एक बार तो गेड़ी होगी, ये दूसरी बारी गेड़ी और पापा बैठ गए हैं। पापा ने बहुत कम काम करा है एक ही बारी। और गाड़ी खड़ी, अंदर देखो सारा खाली हो गया। सफाई भी कर दी हाड़ै, सारे के बहुत गंदा हो रहा था, सारे में क्या सफाई कर दी। रसोई भी बिल्कुल चकाचक, सारे घर का सामान जा लिया है। हो गया मम्मी सब कुछ? सब कुछ डन। और टाइम हो रहा है भाई, टाइम बताती मैं आपको, 3 बज के 20 मिनट। कितना, क्या आप 10 बजे लागे थे या 9 बजे लागे थे? 9:22 पे आए थे पापा सुबह। पापा तो उठते ही लागे थे, सही बात है, 3 बज गए हैं। जय श्री राम, जय श्री बालाजी। शुभ लाभ। ये हमारा ट्रैक्टर जो हमारी बहुत सहायता। हाँ, मेरा मतलब टोटल कुल मिला के तीन चक्कर काटे हैं। तीन चक्करां में 3 किलो तो ना घट सकता। तेरा क्या घटा है भाई? कुछ नहीं घटा। तेरा कुछ नहीं। मैं तो ठंडा पी गया चार गिलास तो तुम। इसका तो बध दे गया होगा कि मेरे कुरकुरे खा गया। छोटा चेतन। तो भाई, यो देखो सारा सामान, ये दूसरा राउंड है। हमारी साइकिल, या कुल मिला के तीन बार चाली होगी। जावे है भाई, चालन का टाइम हो गया याडे ते। अब तोरी नहीं खानी पड़ेंगी, नहीं खानी पड़ेंगी तोरियां। गेहूं, अरे तुम ले जाओगे क्या? गेहूं लेके जाओगे क्या? ले जाएंगे, ले जाना। साफ करके ना पीस लियो। सफाई करके पीस लियो, ओके, सही नहीं। देख लो। ये है देसी घी। देख लो, देसी घी। देसी घी। केंगन। केंगन वाला। एनर्जी केंगन। गौमूत्र होगा भाई आपका है? थोड़ा सा चाहिए। दरिया उसमें मिलेगा और शायद उसमें है और वो उसमें वो गौमूत्र है। और हाँ, वो है। ये कड़वा है, जब ना लगा कप में। आधा कप पिया है, आधा कप पीना था पति। अपने घर ने बाय करिए भाई। तो यो पुराना हो गया। बाय बाय। हाँ, हम साथ में ही। सारा सामान घाल लिया भाई हम गाड़ी में। मेर नहीं थी गाड़ी में, और कुछ फूटन टूटन का सामान पीछे है, घड़ा है, एलईडी है, और सामान गया ट्रैक्टर में, मतलब जो छोटा सामान रह रहा था, नान्हा नान्हा, तो वह जा लिया, दूसरी बार गया। तो ये पहुंच रहे हैं नए घर में, नए घर में। चलो।